ተፋሲል አክባር። እት ምዴርየት ስነይ ዮም ዓመት በዐለት ከረም ቅዝር ለተዐመረ እርድ ሐርስ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀለ፣ መስኡል መክተብ ሐርስ ለምዴርየት አሰይድ ብርሃነ አስመላሽ ሐበረ። ታምም ጽበጡ ምን መንሱረ ዑስማን። ዲበ ውዛረት ወቁል ምእምራይ ዐማር ነባት አሰይድ ምክኤል ጊላ ጋብር ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዐድነ ለትፈናተ ሓለት ጀው ለቡ አካናት ሰበት በ፣ እግል ዐማር ፈዋኪህ ውጢት ክምሰልተ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ መርሐኖ ወእምባደርሆ ለተአሰሰ መራክዝ ዲብ አድመኖት ሸትል ለከድሙ ክምሰልቱ ሸርሐ። መመቅርሐ ሽቁል መርከዝ ሸትል መርሐኖ አሰይድ ዘርእሰናይ ከልከሌ እብ ጀሀቱ፣ መትነፍዐት ለእብ ዋጅብ እንዴ ጃነሰ ዱሉይ ለሀለ ፈዋክህ አውለት ዲበ እሉ ሐረው ወክድ እንዴ መጸው እግል ልዛበው ከም ቃድሮ ሐበረ። አሰይድ ዘርእሰናይ እብ ተውሳክ፣ ምን ወሬሕ ኦክቶበር እስክ ወሬሕ ዮናይር ሌጠ ልትዘበ ለዐለ ሸትል፣ ሰነት እብ ግዲደ እግል ልትዘበ ልትከደም ክምሰል ህላመ አትአመረ። መትነፍዐት መራክዝ ሸትል መርሐኖ ወእምባደርሆ ዲበ ሀበው ረአይ፣ ደማነት ለቡ ወዓፍየቱ ለተአከደ ሸትል እብ ዐውል ራቴዕ ምን ረክበው፣ ዲብ ዐቦት እተይ መክሰብ ዐቢ ክምሰል ቡ ሸርሐው። እት ደንጎበ ሰብ መቅደረት ፈዋክህ አውለት ክፋል ቀዛ ለቡ ነበሪት ሰበት ቱ፣ ስካን ዲብ አብያቶም ልግባእ ወእርድ ሐርሶም እግል ልትነፍዖ እቡ መክረው። መራክዝ ሸትል መርሐኖ ወእምባደርሆ ሐድ 10 አልፍ ሸትል ትፋሕ ወ1500 ሸትል ኩቅ ዱሉይ ክምሰል ሀላ ዕላቃት ዓመ ውዛረት ሐርስ አትአመረ። ዐፍወን፣ ተቅሪር ለቀርአት እግልኩም መንሱረ እንዴ ኢትገብእ ዓሸ ዑስማን ቱ። አክባር ልተላሌ። እት ምዴርየት ሰንዓፌ ለሸቁ ቴበት ንህብ ብዙሕ ፍገሪት ወሙስተህልከት ለኢጠልብ ቆፎ ስሙይ ብርሒቡ እግል ልትነፍዑ ጅህድ ትሩድ ገብእ ሀላ። ሙዲር ዓም መሐበር ቴበት ንህብ ምዴርየት ሰንዓፌ አሰይድ እብራሂም ስሌማን እግል እሪና ዲበ ሀበያ ሐብሬ፣ መሐበር ቴበት ንህብ ዝያድ ለልትጠወር እቡ አብካት እግል አጥፍሖት እብ መትአያስ ሸቄ ክምሰል ሀላ ሐቆለ ሸርሓ፣ ዲብ ድዋራቶም ለልትረሽረሽ አድውየት ድድ ሀሮመ ወባልዒን፣ እግለ ዲብ አሽቃሎም ምሽክለት ጋብእ ቶም ሰበት ሀላ፣ ሰብ ምህነት ሐርስ ሕስር ውቁል እግል ልሆቡ ተሐሰባ። ዲብለ ምዴርየት ምንላ 24 እዳራት ደዋይሕ ለ18 ዲብ ተወቦት ንህብ ለናስባ ክምሰልተን ለሐበራ ስክርቴር መሐበር ኡስታዝ እስማዒል መሐመድ ኑር፣ እባ ለገብአት ድራሰት 8800 ዕሽል እግል ልትፋረ ዲቡ ለቀድር አካን ምንመ ሀላ፣ አስክ እላ ለአሽቃል ዲብ ሕዱድ ድዋራት ሌጣ ጋብእ ክምሰል ሀላ አፍሀማ። ኡስታዝ እስማዒል እንዴ አትላ፣ መሐበር እስክ እላ ልሙድ ቆፎ ልትናፍዖ ለህለው ሐረስቶት ዲብላ መሐበር ክምሰል ልትከምከሞ እግል ልግባእ አምሮም እብ ሰበተ ቆፎ ስሙይ ለልትረከብ ምኑ እተይ እግል ጠወሮቱ አትፋዛዕ ገብእ ምንመ ሀላ፣ ልሳዕ ሽቅል ትሩድ ለለትሐዝዩ ክምሰልቱ ሸርሐ። እት ምዴርየት ግንዳዕ ስካን እዳራት ደዋዬሕ ገሐቴላይ፣ ዐድ ሹማ፣ መትከል እቤት ወደንጎሎ ለዓል ወተሓት ዲብ ሽቅየት ወአስነዮት እክረት ወአሽረዓት ክምሰልሁማ ዳወዮት መሽከፍ ወሓይዝ ለረከዘ ለለደምዕ ሽቁል ኬዋ ወዱ ህለው። እብ አሳስ ሐብሬ ሰብ መቅደረት ሐርስ ዲብ እዳራት ደዋዬሕ ደንጎሎ ለዓል ወተሓት 8877 ምትር መክዓብ አሽረዓት ዲብ ደንጎሎ ተሓት 5557 ምትር እክረት፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ዐድ ሹማ 3827 ምትር ክዩብ አሽረዓት ወ23104 ምትር እክረት ሽቁይ ሀላ። ስካን እዳራት ደዋይሕ መትከል እቤትማ፣ ዲብ አሳናይ ዐግምት ጀሪፋት ወመሽከፍ ወሓይዝ ወዳወዮት መዳንን ሸቁ ክምሰል ህለው ወኪል እሪና ሐበራ። ስካን ሽቢህ መዲነት ገሐቴላይ እብ ጀህቶም፣ እስክ እላ 320 ሄክታር ግልቡብ ለዐላ ዕጨይ ሴሰማን ዲብ ለአነትፎ፣ ዲብ ኸጥ አስመረ ባጽዕ ክምሰልሁማ ዲብ ኸጥ ገሐቴላይ ሽዕብ እግል መካይን ምሽክለት ካልቅ ለጸንሐ 10 ኪሎ ምትር ጽርግያ አስነው። እት ምዴርየት አፍዐበት ወሰገነይቲ እግል ምሔርበት ምስኩናም ክምሰልሁማ ሰዳይት ለተትሐዝዮም ሕጉዛት ዓኢላት 77 እልፍ ናቅፋ ሰዳይት ተህየበት። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ፈሬዕ ወጠንያይ መሐበር ምስኩናም ሐርብ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት ለህለው ሕጉዛም አንፋሩ 39 እልፍ ናቅፋ ሰዳይት ግሩሽ ወዳ። ለመሐበር ቀደም እላመ፣ ዲብ ምዴርየት እግል 32 ሕጉዛም አንፋሩ ሙስተህልከ ላቶም ነበሪት ሰዳይት ዋዲ ክምሰል ዐላ ልትፈቀድ። ምዴርየት ሰገነይቲመ፣ ስካን እዳራት ደዋዬሕ ዐዲ ቀይሕ ወዳግራ መሬቶም፣ እግል ሕጉዛት ዓኢላት 38 እልፍ ናቅፋ ተሀየባ። እላ ክርን ገቢልታ። አኽባር ካርጅ። አዘርቤጃን ወአርሜንያ። ለክፍ ሚሳይላት ወአስለሐት ክቡድ ለትባደላ ለህለያ አዘርቤጃን ወአርሜንያ፣ ዲበ ሰብ ደሓን በትጀሬ ከሳር ሕድ ለሐምየ ህለያ። አርሜንያ፣ ጄሽ አዘርቤጃን ዲበ አግዳ መዳይን ለክፍ ሰበት ወዳ፣ አርወሐት ብዝሓም ሰብ ደሓን ክምሰል ፈኔት ሸኬ ዲብ ህሌት፣ አዘርቤጃንማ፣ ጄሽ አርሜንያ ሰብ ደሓን ህድፍ ወዴ ክምሰል ሀላ ተሐሜ። እብ ሰበብላ ዐስራይ አምዕሉ እድውር ለሀላ መትባዳል ዘብጥ አምኣት አንፋር ክምሰል ትቀተለው ወዲብ ማል ከሳር ክምሰል ጀሬት ልትሀደግ ሀላ። ክልኤ ለደውለት ለደግሽ እግል ለአብጥራ ምን መጅተመዕ ዓለም ትትቀደም እተን ለህሌት ሊከ ሰበት ነክረያ ለከሳር እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ሕኩመት አዘርቤጃን ወእግዳ በዐል ሽርከተ ላታ ትርክ ዲባ ገብእ ጅህድ ሰላም ዶር ሜርሓይ እግል ለህለ እግላ ትትላኬ ዲብ ህሌት፣ እስክ ሞስኮ ለጌሳ ውቁል ወፍድ አርሜንያ ህዬ፣ እብ ሰበትላ ደግሽ ወእግል ልትበጸሕ ለቀድር እትፋቅያት ምስል ረኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን ወብዕዳም ሀይአት ክምሰል ሀድጋ ልሸረሕ ሀላ። እብ ጀህት ብዕደት አሚን ዓም ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ጄንስ ሼትልበርግ ማሌ 5 ኦክቶበር ዲብ መዲነት እስታንቡል እንደ ጌሳ፣ እብ ሰበትለ ደግሽ ምስል ረኢስ ትርክ ረጀብ ጠይብ እርዶጋን ሀድጋ። ህቱ፣ ክልኤ ለደውለት አብጠሮት ዘብጥ እግል ሊደያ ልትላከ ዲብ ሀላ፣ ረኢስ እርዶጋን ላኪን ፈጊር አርሜንያ ምን መንጠቀት ናጎርኖ ካራባ እንዴ ኢልትአከድ፣ እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ክምሰል ኢትገብእ እብ ድግማን ወደሐ። ስክርቴር ሕስር ኻርጀት አሜሪካ ማይክ ፖምፔዮ ማሌ 6 ኦክቶበር ናይ ሐቲ አምዕል ዝያረት እንዴ ወደው ምስል ናይ ጃፓን ተንጃሁ ቶሺሚትሶ ሞቱጊ እንዴ አምሐበራ፣ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ክልኤ ለጀሀት ሀድጋ። እግዳ ሀዳፍላ ዝያረት ምስል ሕርያን ረኢስ ውዘራእ ጃፓን ሐዲስ፣ ዕላቀት ክልኤ ለደውለት እግል ትደቀብ ወተአይድ አሜሪካ እግል ረኢስ ውዘራእ ጃፓን ሐዲስ ዮሺሂዳ ሱጋ እግል ትሽራሕ ክምሰልቱ ሸርሐ። ካትብ ሕስር ኻርጀት አሜሪካ ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ርኢስ ውዘራእ ዮሺሂዳ ሱጋ፣ ፍንጌ ክልኤ ለደውለት ለህሌት ዕላቀት እግል ትደቀብ ወትዕቤ እግል ልትከደም እንዴ ትላከ፣ ዕላቀት ትርድት ናይ አሜሪካ ወጃፓን ዲበ መንጠቀት ሰላም ወመስኩበት ዲብ አከዶት አሳስየት ክምሰልተ ሐበረ። ወዚር ኻርጀት ጃፓን እብ ጀህቱ፣ ሕኩመት ሐዳስ ለቀደም እላ ዲበ ዕላቀት ምስል አሜሪካ ልትከደም እቡ ለጸንሐ ዐገል ክምሰል ትተባዕ እንዴ አከደ፣ አሜሪካ ምን እግዳ ሰብ ሽርከት ጃፓን ክምሰልተ ሸርሐ። እምበል እሊ፣ ሀይአት ጃፓን፣ አሜሪካ፣ አውስትራልያ ወህንድ ዲበ ቀደይ ኢንዶ ፓስፊክ ዲበ መዲነት ቶክዮ ክምሰል ሀድገው ተሐበረ። ለህድግ ዲብ ቻይና ለረከዘት ክምሰል ተህለ እግሉ፣ ለቀድየት ምን ቅሩብ ለደሉ ሸርሖ። ናይ ደንጎበ ከበር፣ ዲበ ሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲበ ግንራሪብ ከሊጅ ሜክሲኮ ለበጽሐ ሞጅ ወሰረፋሪፍ ጋማ፣ ብቆት ወሓይዝ ክምሰል ሰበበ ተሐበረ። እበ ብቆትለ ጠቢዐት ምን ልውሕዶ ሐምስ ነፈር ክምሰል ሞተው ወበዐስሮታት ለልትዐለቦ ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ሀይአት ደሐን መደንየት ሜክሲኮ ዲብ ልትሐብር፣ ዝያድ 600,000 ነፈር ተእሲር ጋብእ እቶም ክምሰል ሀላ ሸርሐው። ሞጅ ሰረፋሪፍ ጋማ፣ እትለ ሰነት ዲብ ምሒጥ አትላንቲክ ለትበገሰ ዕስረ ወራብዓይት ስም ለተህየበቱ ሞጅ ወሰረፋሪፍ ክምሰልቱ ልትሀደግ። ለሞጅ ዲብ እርድ ግንራሪብ ሜክሲኮ ዲበ በጽሐ እቱ ወክድ ክምሰል ሐወና ተቃሪር ሜትሮሎጂ ለሐብር። ከሐይሳም መተንስያትና ግለ ሰዓት ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ተማ።